I khublei ya phi waroh ki paralok kiwa sniawsuk wow ap ya ki khubor wa phylla ha uni u channel. Ki khubor wa phylla kiwa kwah u pynsniaw cha phi wa bia u bru wa ka alligator. Tæ u yi u tæ u bru, hei wan i tæ wa jia, wei wei le hap bia u wa ka mrad, i le em em kynthai de mo wa bin u, mo wa em da i wi ta wan i daw mo? Tæ ton ap ya kani ka khubor haduh wa kut, khnang wa yow tip i yeiwa sakhiat, tæ yow krum de u pynslem, ton sdang i cha ki khubor. Ha i wi ni i jia iwa sniaw phylla haduh katæ katæ, hei wa da em uwi u nong Mexico namo u Mexican mayor, da bia u wa ka alligator, ka jait mrad wa man kam ka crocodile, kam ka niam ka rukom namo i bud ne kynmo yong rim. Ya u tæ u bru da tip pyrtuit ya u kam u Victor Hugo Sosa, wei da yoh wa bia u wa ka alligator kawa sap sula bia, yow duwai lang ya waroh kiwa ha chnong ha thaw, ka San Pedro Huamelula, ha southwestern Mexico. Katæ ka alligator wa bia u tæ u nong Mexico toh kawa 7 snem irta, wei toh le kawa khut ki kam ka Little Princess, wei da ngait wa man ko le ka bei yong ka pyrthai. Katæ ka wedding ceremony da em ko ya ki sur traditional wa kynthup ya ki pikur wa ki ksing, chirup wei chat wa chongchit. Kat wa dang rah u tæ u mayor ya katæ ka alligator kawa bia lang u ha ki kti yong u na sarok, da em katu katni ngut ki chynrang kiwa kaweh la er ya ka da ki tupri yong ki. Nei liang ka Elia Edith Aguilar kawa khut ki kam ka godmother kawa pynlai ya katæ ka bia da ong ko, wa da i i ya nga chibun ki jingkmen, wei sniaw sarong o ya la i tre i thied, namo ya yong i da hi, da man ko ka tradition wa yow suk tam. Ya i ktien ka Little Princess da kdoh dei kdoh, khnang wa yow lait ko u dait ya ki wan ki wan ki bru ki wam ka it ko, namo ki wam ngait ko. Kat wa da yoh wa doh u tæ u mayor ya ka bun sien bun sien bha ha katæ ka bia. Nei liang u tæ u mayor da ong u kamni, da pan i na ka mariang ya u slap wa biang, i bam wa biang, iwa da khwe i ha ka wah. Katæ ka chnong yong u tæ u mayor toh kawa khian, wei toh le kawa man thaw khwe kawa em ha Oaxaca Pacific Coast. Kamtæ da sniaw thoh lut i waroh wa u tæ u mayor da bia u ya katæ ka alligator, namo da bia u ya katæ ka mrad kam ka tradition, deiwa em i ngait wa daw yoh ki yei kyrkhu kyrdoh, yow yoh yei bam i dih wa ka um wa biang, wei manda khwe dakha ki le yow yoh ki chibun chibun. Tæ haduh kat wan sniaw phylla yei tæ i rukom ngait kin de, wa yow yoh ya u slap wa biang wa i bam i dih, wei yow yoh khwe chibun chibun, da hap bia u mayor wa ka alligator, namo wa ka mrad. Tæ du kini donhi kiwa kwah u pynsniaw cha phi, lada em pu em u dep phi u subscribe ya uni u channel sniawbha i subscribe, wei ngat ha u tu bell wa em heitu khnang wa yow pteng choh choh phi u yoh ya ki khubor wa thymme hei ktien Pnar. Khublei chibun.